Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Jǎ yi fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Dóo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasa, mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Hwɛtɛ́ Huhunsa nyǐkɔ ce nɛ́. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó wěma ɖé wú bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Nehemíi. Nehemíi sín wěma ɔ́, nú mǐ ná ɖɔ, wěma gǔdo gúdo tɔn e ɖo tan wěma lɛ́ɛ mɛ é wɛ, bɔ ɖi wěma gěgé e wú wɛ mǐ ko ɖɔ xó dó wá yi lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, wěma énɛ́ kpódó Ɛsidrasi sín wěma ɔ́ kpó ɔ́, ɖokpó wɛ yě nyí jɛ nukɔn ɖ'ayǐ, cóbɔ hwenu wá ɖo yiyi wɛ bɔ è wá má Ɛsidrasi ɔ́ dó vo, bɔ Nehemíi ɔ́ lɔ jɛ vo. Wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ̌ wɛ ka nyí mɛ e wlán é? Mɛ e wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ gěgé ɖɔ lé Ɛsidrasi wɛ wlán wěma ɔ́, lobo ka sɔ́ nǔ e Nehemíi wlán ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, lobo kpɔ́n bó dó wlán ná. Nú mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, nǔnywɛ́tɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, Nehemíi ɖésú wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Nǔ e zɔ́n bɔ yě ɖɔ mɔ̌ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: xógbe e è wlán dó wěma énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, gěgé tíin bɔ mɛ e wlán nǔ ɔ́ nɔ ɖɔ, alǒ nǔwlánwlán ɔ́ è nɔ xa ɖɔ: Un bló lě, un bló lě, un yi fí lě. Bɔ ényí ɖɔ mɛɖé ɖo xó ɖɔ wɛ bó ɖo un un ɖɔ wɛ ɔ́, é bló ɖɔ é ɖésúnɔ ɖo nǔ ɔ́ bló wɛ nɛ́, hǔn é ɖésúnɔ wɛ nǔ ɔ́ wlán wɛ nɛ́, mɔ̌ wɛ mɛ lɛ́ɛ lɛ́n ɖó ɔ́ nɛ́. Mɛ atɔngɔ́ ɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ lé: Nehemíi ɔ́ wɛ wlán wěma ɔ́, bɔ Ɛsidrasi wá ba acɔ́ ná, lobo ɖe hayaví lɛ́ɛ sín mɛ. Ɖěbǔ nyí gbɔn wɛ é ɖe ɔ́, mɛ e wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é sixú sɛ́ sín mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ jí ǎ. Hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? Wěma énɛ́ ɔ́ nyí wlǎnwlán ɖo é kpo xwe 445 káká wá yi é kpo xwe 425 bɔ è ná ji Jezu. Xóta tɛ́ ka nyí xóta tají e ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́? Wěma énɛ́ ɔ́, nǔ e nyí xóta tají ɖ'é mɛ ɔ́, é wɛ nyí kɔlílɛ́ atɔngɔ́ ɔ́, Judáaví lɛ́ɛ tɔn sín Babilɔ́nu. Kɔlílɛ́ ɔ́ atɔn jí wɛ é ɖe. Nukɔntɔn ɔ́, Zolobabɛ́lu wɛ jɛ nukɔn nú yě, bɔ wegɔ́ ɔ́, Ɛsidrasi jɛ nukɔn nú ahwangɔnu wegɔ́ ɔ́ bɔ yě wá, bɔ atɔngɔ́ ɔ́, ahwangɔnu atɔngɔ́ ɔ́, Nehemíi ɖésú jɛ nukɔn nú ahwangɔnu atɔngɔ́ ɔ́ bɔ yě wá. Nú Ɛsidrasi ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ gbá goxɔ Mawu tɔn. Amɔ̌, Nehemíi ɔ́, é to mɛ lɛ́ɛ, bó sɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó dó azɔ̌ tɔn jí, bɔ è mɔ tɛn lo vɔ́ ahohódó Izlayɛ́li tɔn ɔ́ gbá. Hǔn nǔ e nyí xóta tají ɖo wěma ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nyí: Kɔlílɛ́ atɔngɔ́ ɔ́, Judáaví lɛ́ɛ tɔn wá Judáa; ahohódó Izlayɛ́li tɔn ɔ́, è vɔ́ gbá; è vɔ́ vɔ̌fɔ́n ɖé bló ɖo gbigbɔ mɛ nú togun ɔ́. Bɔ nǔnyawlí tɛ́ ka nyí nǔnyawlí wěma ɔ́ tɔn? Égbé din ɔ́, mɛ gěgé nɔ ɖɔ nǔ e wa wɛ togán mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe ɔ́, é nyɔ́ ǎ. Mɛ ɖě ɖó ná ɖɔ xó ɖě d'é wú dandan. Ogǎn énɛ́ e ɖo ta nú mǐ ɔ́, adetefú ɔ́ ɖé kpowun wɛ. Éeǒ, nyaví vúnvún énɛ́ e ɖo fínɛ́ bó ɖo gǎn ɖu wɛ é ɔ́, é tunwun nǔ ɖě wa ǎ, bɔ xóɖɔ mlɛ́tɛ́ nɔ ɖo kpɔ́. Mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ka nɔ dó lǒ bó ɖɔ lé: Ɖiɖɔ mlɛ́tɛ́ kún ka nyí wiwa mlɛ́tɛ́ ó. Hǔn, ayǐhɔ́n tɛgbɛ ɔ́, nǔ e ma jlɔ́ ǎ ɔ́, gěgé ɖe bó nɔ́ jɛ, bɔ mɛ gěgé nɔ́ ɖɔ xó d'é wú. Mɛ e ka ná sɔ́ nǔ bó cí te lobo bló nǔ ɔ́ ɖó é ɔ́, biba wɛ è nǎ ɖe. Nehemíi ɔ́, sinnuká axɔ́sú Atazɛzɛ́si tɔn wɛ é nɔ́ hɛn hwe ɔ́ nu. Égbé din ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ gǎn hɔnyitɔ́ ɖaxó ɖokpó wɛ é nyí nú axɔ́sú ɔ́ hwetɔ́nnu ɖo Pɛ́si to mɛ. Ée mɛ lɛ́ɛ gosín Judáa lobo wá, bɔ é kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ wɛ nǔ lɛ́ɛ ka ɖe gbɔn dɔ̌n a jí, bɔ è tínmɛ n'i ɖɔ lé nǔ ɖě kún sɔ́ nɔ ɖe ganjí ó, ɖɔ ahohódó lɛ́ɛ ɔ́ bǐ hɔ́ bó ɖo kɔ́ mɛ é ɔ́, é byɔ́ gbe axɔ́sú ɔ́, lobo lɛ́ kɔ wá yi xwé, lobo yi lílɛ́ dó to ɔ́, lobo kpɔ́n ɖěe nǔ lɛ́ɛ gbán gbɔn é, lobo wá ɖɔ nú tonukún to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ, lobo ɖɔ nú yě ɖɔ: Énɛ́, ɖěe nǔ lɛ́ɛ ka ɖe din ɔ́, é ka gbɛ́ nyɔ́ a? Ée é tínmɛ nǔ nú yě ɔ́, yě lɔ ɔ́ mɔ ɖɔ lé é kún nyɔ́ ó, bɔ yě bǐ wá cí te, lobo ɖɔ lé: Mi nú mǐ ní sí te, lobo vɔ́ ahohódó mǐtɔn gbá. Nǔ ɖě ɖíe è ma nɔ sɔ́ bó xweyǐgbe bɔ cóbɔ nɔ hán d'é wú ǎ e. È bá azɔ̌ ɔ́ bó jɛ yiyi jí é ɔ́, Nehemíi to yě ɖokpó ɖokpó, bó má azɔ̌ ɔ́ dó nabí ɖé lobo to akɔta lɛ́ɛ, tota lɛ́ɛ dó sonu sonu, mɛ e ná gbá fí ɖé ɔ́, mɛ e ná gbá fí ɖé ɔ́. Ée yě bɛ́ nǔ ɔ́ bó ɖidó é ɔ́, mɛ e ná dó awakanmɛ kú nú yě lɛ́ɛ, vlafo a ko bɛ́ nǔ ɖě bó ko ɖidó din bɔ ɖɔɖɔɖɔ ɖ'é wú tɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko ɖo ɖɔɖɔɖɔ ɖ'é wú wɛ. Nǔ mɔ̌ ɖé nɔ yi ta ǎ, yě ko jɛ ɖiɖɔ jí, bɔ hwɛ sɔ́ mɔ ɖɔ lé émí ná jó dó. Ma jó dó ó, Nehemíi jó dó hwe tɔn nu ǎ. Bɔ ée yě ɖo yiyi wɛ é ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, bó nyí Sanbalá, Tobija, yě gbɛ́ wɛn hú fí e è mɔ ɖo nǔ ɖu wɛ bó nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ǎ é ɔ́, yě gbɛ́ wɛn hú fínɛ́. Bɔ lě e è nǎ wa gbɔn ɖó ná dó kíjá nǔ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, kɛntɔ́ Izlayɛ́li tɔn lɛ́ɛ wɛ, lě e è nǎ wa gbɔn bó dó kíjá azɔ̌ ɔ́ mɛ ɔ́, yě xo kan tɔn bǐ. É gbɛ́ káká lɔ bɔ è wá ɖɔ lé Nehemíi ní wá togbado ɔ́ mɛ dɔ̌n bó ɖɔ lé xó ɖě ɖe bɔ è nǎ ɖɔ nú émí, xó ɖě ɖe bɔ yě ná ɖɔ kpó é kpó. È lɛ́ ɖɔ káká lobo ɖɔ gbɔn mɛ e nyí gǎn, bó nyí axɔ́sú, bó nyí Mawu zɔ̌watɔ́, bó nyí vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ hwe ɔ́ nu lɛ́ɛ ɖě jí, bó blá gbɔn yě jí, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ná ɖɔ nú Nehemíi ɖɔ lé yě ɖɔ Nehemíi ní wá. Bɔ Nehemíi ɖɔ: Éeǒ, azɔ̌ un bɛ́ ɖo fí ɔ́, é byɔ́ ɖɔ má jó dó lobo wá yi ɖɔ xó mitɔn ǎ. É gba wɔ̌n nú nú mɛ e ɖo kɔ́xo lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ɖo xwé ɔ́ tɛ́ntin lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ɔ́ tɔn ɖ'é mɛ, ɖó ɖěe yě dɛ mɔ ɖɔ lé nǔ ɖě kún sɔ́ ɖe nǔ ɖě ganjí ó ɔ́, yě nɔ ɔ́ lobo bɛ́ lobo táfú, lobo bɛ́ mɛ e ɖó akwɛ́ kpɛví kpɛví lɛ́ɛ ɔ́, yě táfú, é jɛ mɛ e nɔví yětɔn ɖě kpo lɛ́ɛ táfú jí. Agbe ce sɛ din bónú akwɛ́ así ɔ́ ba nɔ táfú mɛ ɖě lɛ́ɛ bó nɔ dó ɖu nǔ ɔ́, kɛnklɛ́n. Mɛ lɛ́ɛ ɔ́ lɔ ɖu ɔ́, é nyí nǔjɔnǔ ɖě ǎ. Ɖɛ lɔ sín énɛ́ mɛ. Ahohó dó e jɛ ayǐ bɔ mɛ ɖé ma sin gbá gbeɖé ǎ, bɔ kɛntɔ́ ɖiɖɔ ɖɔ lé ayǐsá jɛ yǎyá lɔn bó fán dǒ ɔ́ lé, é ná blí jɛ ayǐ ɔ́, dǒ ɔ́ ná flɛ́ jɛ ayǐ ɔ́. Azǎn ɖokpó ɖokpó 52 kpowun ɔ́, Nehemíi xo kan káká bɔ è gbá nǔwiwa mɔ̌, è gbá ahohó dó mɔ̌hunkɔtɔn. È vɔ ahohó dó mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Bɔ hǔn nǔnyáwlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, é wɛ nyí: Kan ɖóɖó nǔ wú, ɖɛxixo kpódó tito ɖíɖó kpó nɔ bló bɔ nǔ ɖěbǔ e è lin lo ná wa ɔ́, è nɔ wa. Nǔnyáwlí wěma tɔn ɔ́, nǔ e wěma ba bó ná xlɛ́ mǐ ɔ́, é nɛ́. Bɔ din ɔ́, mɛ̌ lɛ́ɛ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e ɖo wěma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ? Un ko ylɔ́ gbɛtɔ́ sín nyǐkɔ din káká bɔ mi ná ko tunwun yě. Mɛ ɖokpó nɛ́ nyí Nehemíi ɖésú nɛ́. Mɛ ɖěvo nyí Ɛsidrasi, ɖó mǐ kpɔ́n wěma ɔ́ sín ta tɔn 8gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi 10gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé éyɛ́ wɛ kpé nukún dó nǔ e nyí gbigbɔ mɛ sín nǔ ɔ́ wú ɖo hwe tɔn nu, bɔ é dó fɔ́n togun ɔ́ ɖo gbigbɔ mɛ. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ mɔ kɛntɔ́ lɛ́ɛ, Sanbalá kpódó Tobija lɛ́ɛ kpó, yě mɛ e ma nɔ ɖu gǐ bó nɔ jó ama dó ɖé lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ adetefúɔ ɖé lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ alǐn ma ɖo adɔ wú ɖé lɛ́ɛ, bó nɔ síte lo nɔ dó avaja nǔ e Mawu ɖɔ è nǎ bló lɛ́ɛ mɛ. Mawu ní gba ahwan yětɔn. Hǔn, yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, yě nɛ́. Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma ɔ́ mɛ? Wěma énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé Nehemíi ɔ́, tɛn tɔn mɛ ɔ́, tɛnmɛ ɖaxó wɛ é nyí, cóbó ka jó tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ dó, lobo wá gbá ahohó dó énɛ́ ɔ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n Jezu lɔ ɔ́, tɛn e mɛ e nyí tɛn tɔn, tɛn tɔn mɛ bɔ è ɖɔ ɖo Filípu lɛ́ɛ sín wěma ta 2gɔ́ ɔ́ bɛ̌ sín xixa mɛ 5gɔ́ sɔ́ yi 13gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, Jezu jó tɛn tɔn mɛ dó, lobo wá, bó wá ayǐkúngban jí, bó yí tɛnmɛ e ma jɛ xá ɛ ɖěbǔ ǎ, lobo wá hwlɛ́n gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ. Húgán mɔ̌ ɔ́, kɔlílɛ́ gǔdo gúdo tɔn Judáa ví lɛ́ɛ tɔn alǒ Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ tɔn wá Judáa sín Babilɔ́nu ɔ́, é nyí kpɛ́n ɖokpó, bɔ è mɛ nyi te nú xwe wɔ̌buwɔ́bú e xó wɛ Daniɛ́li ɖɔ ɖo Daniɛ́li sín wěma ta 9 xixa mɛ 22 sɔ́ yi 25 mɛ é ɔ́, é nyí bǐbɛ́nu nú xwe mɔ̌hunkɔtɔn sín nǔwiwa lɛ́ɛ. Hǔn, nǔgbó ɔ́ mǐ tunwun hwenu ɖé e hwe énɛ́ ɔ́ nu ná nyí ǎ; amɔ̌, é ɖɔ xó ɖě ɖ'é wú dandan. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ényí mi mɔ mì, bó se gbe ce ɔ́, mɛɖaxó Mawule Ajǎvún kpódó nɔví mǐtɔn ɖyɔ̌vǐ Chimène Honorine Amavi kpó, yě wɛ nɔ mɔ ɔ́ jí dɔ̌n. Vǐ mǐtɔn Sɛ́ganmɛ lɔ ɔ́ xo kpóɖó ná; é ɖɔ má dó gbe nú mi. É nyɔ́, afi tayinu nɛ́ ǎ é, afi xó nɔ gbokɔ. É yi zaanɖé.